ओ लगी, एन्नेम हसेक्का। कुँड़ुख़र गही बखनी ख़ेरी अरा आर गही भाखा पइत अख़ना बुझुरना अकय चाड़ रई। होलेम नाम तंगआ ख़ोंड़हा अरा भाखा ती दुलार अरा लोला चोन्हा नना गे ओंगो। इदिम नमन नम्है कुँड़ुख़ समाज अरा भाखा गने जोड़की रआ ओंगो और नाम नम्है समाज ती लटिखका रआ ओंगोत। इउ चड्डे एन ई पइत नू खड़ा खड़ा सीरियल मुहटान नू एपिसोड ओदरआर कुँड़ुख़रिन तेंगा गे बेद्दन। ईद सोयता खड़ा तली। ई खड़ा नू नाम कुँड़ुख़ चिन्हा गही पत्त नू अख़ोत। एकदा ती नाम कुँड़ुख़ बक अरा बकफुन अरा नम्है कत्थन टूड़ा बचआ गे ओंगदत। कुँड़ुख़र गही बखनी ख़ेरिन एरा ख़ने अख़तारई का ईर गही जिनगी उर्मी परिया नू बहरा उज्जना ही रहचा। ईरिन आर्यर, चेरोर अरा तुड़कर पछड़ाचर। एन्ने बहरा उज्जना ती ईर तम्है लिपि अरा कत्थटूड़न ओहदा जोगे परदआ गे पोल्लर। पुरखर चिहुट नंजर हूँ पहें आर ही मुदर आरिन टूड़ा बचआ मल चिआ लगियर। मुंजुरका दौले कुजूर, मुंजुरका मनसिद कुजूर, ई दोनोर ती एन कछनखरका रहचकन, अरा लुक लुक पचगीरिन मेना ख़ने आर एंगन तिंगियर का कुँड़ुख़ कत्थन टूड़ा गे गड़सड़ 1935 ती 40 चान नू बिलायतीर या तो अंग्रेजर गही राजी परिया बेरी कुँड़ुख़ लिपि रहचा। पहें बिलायती हुकुम अर्जुर अरा आ बीरिन ता गोल्लर बेलर अदिन अरबियर दरा टिल्हो बिल्हो नंजत चिच्चर। आरिन एकअम किसिम ही कत्थटूड़ टूड़ना अरा लिपि व्यवहार नन्ना ती बरजाचका रहचा। बिलायतीर एन्ने ईगे नना लगियर का बेलर आरिन कुँड़ुख़र गही पत्त नू टेंको बेंको तेंगा लगियर। बिलायतीर घोखआ लगियर का ई टूड़ोर बचओर होले एम्है बिड़दो उलगुलान ननोर चिओर। बिलायतीर गही राजी चलाबऊ लॉर्ड मैकालेस गही घोखना रहचा का एवंदा गूटी हिंदुस्तान ता आलारिन भाखा अरा उज्जना एकना ही पइत नू लसना जोगे मल कमओय आरिन बिट्ठी बेगारी पोल्लोय नंता। हिंद राजी ता आलारिन बिलायती भाखा तिम सौंसे रूपे नू लसना जोगे कमआ गे ओंगतारओ। कुँड़ुख़र हूँ गोल्लर बेलर अरा बिलायती आलर गही बिट्ठी बेड़हा नना लगियर। ई चड्डे कुँड़ुख़र गे नन जाइतर गुसन अरा एकअम सरकारी धतम बीरी कुँड़ुख़ कत्था कमना परतन खसकाना लेखा रहचा। एका ख़ोंड़हा तंगआ कत्था नू बिट्ठी लेखा रओ, आद एकअम किसिम ती निछंद रआ पुल्ली। मुन्ता पूंप झुम्पन टूड़ुस मुजुरका दौले कुजुरस तेंगा लगियस का आ बीरिन ता कुँड़ुख़र नुख़ुर नुख़ुर तंगआ कत्थ ख़ीन टूड़ा बचआ लगियर। नीकिम एन्ने नन्नुम धरारआ लगियर, होले आरगे सजय मलता दंडे चीरआ लगिया। अन्नु हूँ कुँड़ुख़ कत्था ही फिकिर ननु लुरगर आलर नुख़रआ नुख़रआ टूड़ा बचआ लगियर। और एकअम ती कुँड़ुख़ लिपि जोक्को अछड़न तम्है जयपुर गे कड़तआ गे उंगियर। इबड़ा अछड़ा नुम कइको गोटंग कुँड़ुख़ लुरगर आलर बटरनुम समटआनुम एवंदा खेप लिपि परदअना ही नलख नन्नुम बरचर। पहें ओर्मर तंगआ तंगआ घोख लेखा सरियाचर कमचर। अन्नु ओंद जुटता मल रहचा। पहें डॉक्टर नारायण उराँवस ई नलखन नना गे तंग्है कड़मन भिड़ताचस। आस गही सोध और अरजाचका ती इबड़ा अछड़ा ओन्टे दौ मुहटा नू बरचा। ई लिपिन चान 1981 नू राँची यूनिवर्सिटी अरा लुरगर आलर पकठा नंजर। झारखंड सरकार हूँ इदिन इंजरा। तोलों सिकी मन्नुम एन्देर मनो, ई लिपिन ओन्टे ओन्टे कुँड़ुख़र गुसन अड़सतअना, बीड़ना, दरा सिखाबअना कोहा चिरखी तली। ईद ओन्टे आलस मलता ख़ोंड़हा ती पोल्लो मना। इदिन बीड़ना ही चिरखिन आर तामी मोनर नेका, ने इदिन टूड़ा बचआ गे अख़नर। ई लिपिन जुक्की कुँड़ुख़र दिम अख़आ लगनर। इउ चड्डे इदी गे बेवहार बग्गे रूपे नू मना पुलकी रई। कुँड़ुख़र हिन्द पचोरा अरा नन्ना पचोरा नू सहपुरन अड्डा नू डेरा बसा नन्नर। ई चड्डे तम्है रअना अड्डा ही ताका फुली लेखम कुँड़ुख़ कत्थन टूड़ा गे देवनागरी, बंगाली, उड़िया और नेपाली भाखा गही इस्तेमाल नन्नर। कुँड़ुख़ कत्थन टूड़ा गे उर्मी ती बग्गे देवनागरी लिपि गही बउरअना मन्नुम बरआ लगी। इन्नेला जल्ली अड्डा अरा फेसबुक गुट्ठी नू हूँ टूड़का बचका आलर रोमन लिपि नू कुँड़ुख़ कत्थन टूड़नर बचनर दरा एंड़ एड़तर ती कत्था कमनर। अक्कुन ता बेड़ा सूचना प्रौद्योगिकी नू परिदका परिया हिके। इन्नेला सौंसे जल्ली इदा तो इंटरनेट ही पहटा ती टूड़का बचका आलर गेच्छा मना पोलनर। ई चड्डे टूड़ा गे कुँड़ुख़ फॉन्ट ही चाड़े लग्गिया। ई चाड़ेन पूरा नना गे केली तोलोंग नामे ही फॉन्ट सॉफ्टवेयर कमऊ किट्स टीम तरु अप्रैल 3, 2007 नू कमतारा तरे आल जिम्मा मंजा। ई फॉन्ट ती रोटो ओन्द रीति टूड़ना मना लगिया। ई जुक्किन पूरा नना गे एन 2007 आद पाद दिम नन्ना नन्ना डिज़ाइन नू नौ गो फॉन्ट कमचकन। मुदा ख़ोख़ा कुँड़ुख़ लुरगर जोक्को अछड़न संवराचर, यानी मॉडिफाई नंजर चिच्चर। ई चड्डे एंग्है इबड़ा फॉन्ट बउरअना जोगे ती बहरी मंजा केरा। इन्नेलम एन अक्कुन ता अछड़ा लेखम, तोलोंग सिकी ही अछड़ा लेखम, पुना पंचे गोटंग कुँड़ुख़ फॉन्ट कमच चुकुरका रअदन, पहें अक्कुन दहदर मल्ला नंजका, एन्देरगे का कीबोर्ड गही लेआउट अरगन कमआ। चाड़ेम इबड़ा फॉन्ट निम्है मझी एरा गे ख़क्खरओ। ई खड़ा निमा गे एकासे लग्गिया कमेंट ननके की जरूर तेंगके। एन एन्नेम निम्है गुसन खड़ा खड़ा ननर कुँड़ुख़ इतिहास अरा कुँड़ुख़ भाखा गही पइत नू कत्था निम्है गुसन उन्दुरनू बरओन। ई चैनल गही बारे नू अपन अपन एड़पम बारी आलारिन जरूर तेंगके और अपन रिश्ता नतुकारिन तेंगके। जेनो का आर हूँ ई कुँड़ुख़ वर्ल्ड चैनल गही बारे नू अख़आ ओंगोर और ई चैनल ता प्रोग्रामन एरा ओंगोर और इबड़ा इबड़ा कत्थन हूँ एरा गे ओंगोर और नम्है समाज कुँड़ुख़ कत्थन हूँ और नम्है ख़ोंड़हा उज्जना नू हूँ परदा ओंगोर। तो इन्ना खतरी गे एवंदम, फिर ओहन बअदन ओ लगी।